Сән, менд бәәнт, күндтә телехәләһәчнр! Эфирт «Таңһчин өдр» гидг соңсхвр. Студьд көдлҗәхнь Эрнҗән Светлана. Якутин республиканск офтальмологин клиникин ах эмч Иван Луцкан болн энүнлә хамдан көдлдг Пантелеймон Аргунов Хальмгур ирв. Мана эмчнр-офтальмологуд лазерн хирургин сән дамшлт авв. Мана таңһчур эдн Хальмгин болн Якутин хоорнд тогтасн бооцаһар ирв. Түрүн болҗ Иван Луцкан Элстүр государственн заллтын высший школын соңсач бәәсн цагтан региона дамшлтар ирсмн. Жемчуевин нертә таңһчин больницин ул деер офтальмологин дөң делгрүлҗәнәвидн. Энүнә төлә кергтә оборудованяр стационарин әңг теткх кергтә. Тиигхлә мана һазрин улс таңһчас һарч йовдл уга операц келгүлҗ чадҗана гиҗ Хальмгин Толһач Бату Хасиков хувалцв. Таңһчин больницин һардач бәәрн заллтын байрин өдрлә муниципальн заллтын көдләчнриг болн ветеранмудыг йөрәв. Хальмгт 127 муниципальн негдлтс бәәнә. Элст балһсна округ, 13 района, хойр балһсна болн 111 селәнә муниципальн негдлтс көдлнә. Эн йосна һардврин цуг системин һол әңгнь. Эн учрар орн-нутгт энүнд ик оньг тусхагдна. Эн җил «Баһ Төрскн – Әрәсән чидл» түрүн муниципальн форум давулгдв. Энүнд орн-нутгин цуг регионмудын делегацнр, тер дунд мана таңһчин цуг муниципальн негдлтс орлцв. Цуг орн-нутгар болн Хальмгт муниципальн негдлтсин советин ассоциац көдлнә. Үүлдврин зураг муниципальн көдләчнр тогтана. Ассоциацин делгрлтд орлцҗах улст ик ханлт гиҗ Хасиков зәңглв. «Махан-фест» 3 җилмүдин эргцд гиичнриг болн бәәрн әмтиг хурана. «Бамб цецгин» фестивалин йовудт эн ке сәәхн керг-үүлдврин негнь болҗана. Энүнә һол күслнь бәәрн арһлачнриг дөңнлһн гиҗ тоолгдна. Эн саамд олн зүсн ресторанмудын, урһачнрин, бизнесин, талдан чигн дала элчнр хурв. Ке сәәхн экопаркин талвң деер олн зүсн орм үзҗ болхмн билә. Эн байрин концерт, энүг Элстин эврән үүлддг артистнр белдв. Урчнрин яарм, энд күн болһн таасгдсн сувенир, хувц-хунр болн үндсн темдгтә кеерүл хулдҗ авх арһ авв. Дәкәд болхла хальмг хот бас амсҗ болхмн билә. Мөр, темә унҗ болхмн билә. Бичкдүдин талвң көдлв. Кесгнь кен шулун бөрг иддг эс гиҗ кен цуһараһаснь икәр хальмг цә ууна марһанд орлцв. Ямаран чигн байрин йовудт спортын марһан давна. 108 үйин наста бөкчнр келн улсин спортар дөрлдхәр хурв. Түрүн болҗ фестивалин йовудт цуг Әрәсән «Цаһан гөрәсн» марһан болв. Энүнд орлцхар орн-нутгин олн зүсн регионмудас саадгчнр хурв. Эдн эс меддго дистанцас аң-аһурсна бәәдлтә кеер зогсҗах темдгүд хацхав. Олн әмтн орлцҗах һаза аһарт давулсн байр келн улсин сойлла, хот-хоолла таньлдх сәәхн талвң болв. Цуг эн тоот мана регионур туристнр ирүлхд ик орм эзлҗәнә. Хальмг Таңһчд 24 миңһн көдлдг иргнмүд көдлмшин электронн дегтр һарв. Иим то-диг социальн көрңгин бәәрн церглт зәңглҗәнә. Эрдмчнрин темдглсәр, цифровой документ олзлхла, әәмшг угаһар бичсн тоот хадһлгдна. Дәкәд болхла, өдр сө уга эврә көдлмшин туск зәңгиг олҗ үзҗ болна. Энүг «Госуслуги» сайтд эврә кабинет олзлҗ, нег дәкҗ клавиш дарҗ күцәҗ болна. Юридическ эн документ цаасн документлә әдл. Энүг ахр кемд электронн хайгар көдлмшт орхларн йовулҗ болна, эс гиҗ энүг барт бас буулһҗ болна. Цаасн дегтр хадһлҗах улс ямаран чигн цагла электронн дегтрт һарч чадҗана. Энүнә төлә көдлҗәх һазртан эс гиҗ көдлмшт орҗах кемдән эрлһ орулх кергтә. Һарцан цааранднь давулҗанавидн. Эврә тууҗин тодлвран хадһлҗанавидн. «Сиврин туск хальмг дуд» дегтрин материал хурасн тускар филолог номин кандидат, түүрвәч Цаган Селеева келҗ өгв. Одахн барас хойрдгч немр орулсн дегтр һарв. Энүнд орс келнд орчулсн 80 һар дуд барлгдв. Тер дунд 40 композиц QR-кодта һарв. Эн дуд смартфон олзлҗ соңсҗ болҗана. Дуд Таисия Тягинова, Буш Амбекова, Татьяна Дорджиева, Булһн Манжуракова, нертә артистнр Аркадий Манджиев, Вячеслав Убушиев, Данара Шалханова, Анна Очкаева дуулҗана. Элст балһснд Әрәсән үндсн театрмудын фестиваль төгсв. Эн сойлын керг-үүлдвр таңһчин бәәрн әмтнд болн гиичнрт Әрәсән олн зүсн республикудын театральн искусствин эн цага бәәдл үзүлҗәх, кесг цагтан мартгдшго сәәхн тодлвр үлдәв. Нааднд үзүлсн деерән талдан чигн фестивалин керг-үүлдврмүд давв, тер дунд профессиональн халхар «Төгрг ширәс», нертә театрмудын шалһачнрин, режиссермудын болн актёрмудын орлцата үзүлсн наадн шалһлт давв. Эврә наадан Москван көгҗмин болн драмин «Ромэн» чигдүдин театр, Кучиякин нертә үндсн драмин театр, Горномарийск драмин театр, Якутин үйин наста хәләһәчнрин театр, Сеспелин нертә Чувашин государственн үйин наста хәләһәчнрин театр болн Басңг Баатрин нертә Хальмг үндсн театр үзүлцхәв. Башкирин Стерлитамак болн Учалы балһснд «Өөрднр» государственн хальмг бииһин театрин сәәхн концерт давв. Эн балһснд кесг искусствин профессиональн училищмуд бәәнә. Эндәс Әрәсән кесг нертә биичнр һарсмн. Хәләһәчнрин темдглсәр, Башкирт йир хальмг биид дурта, бәәрн ансамбльмудын репертуарт хальмг биид бәәнә. Болв түрүн болҗ хальмг би хальмг артистнр биилсиг эдн үзв. «Цаһан гөрәсн-2024» цуг Әрәсән болн Хальмгин чемпионатын саадгас хадг 3D марһан төгсв. Саадгас хадг 3D спортивн халһнд харвачнр эс меддг уга дистанцас аң-аһурс үзүлҗәх, кеер зогсҗах темдгүд хацхав. Эврә мергән Әрәсән 11 регионмудас ирсн 100 һар харвачнр үзүлв. Эдн дунд нарт-делкән классин спортын мастер, СССР-ин спортын мастермуд болн талдан чигн нертә спортсменмуд орлцв. Аштнь блочн саадг янзар Виктор Надбитов һурвдгч орм авв, ут саадг янзар Бембә Эрдниев һурвдгч орм эзлв. Периферийн саадг янзар Ачир Кекишкеев цаһан мөңгн медаль шүүҗ авв. Эн янзар диилвр Санал Мухараев бәрв. Күндтә телехәләһәчнр, иим зәңгсәс эндрк мана һарц тогтв. Байрта харһцхай.